Masan, zia gual ah hun pha leh hun kipâk um tak mai ei siampiaktu Pa Pathian leh puitute chung in kipâk thu ka gen ahi. Chuleh gim leh chawl khawksa lo ah, tawm ngai tak mai ah, camera mipite ngaikhawkna ziak ah ei lâkpiak zingtute chung in kipâk thu ka gen a, editing mawpuakte hitaleh online lam tawh kisai mawng mawng ah zia mawpuakna neitute haw zosia chung in kipâk thu ka gen kit ahi. Awle, zia program kipâk um tak mai hi in mun hileh khoi tak mun hitaleh, a la thiltu ahiloleh a la ngaithatute haw zosia Lalpa Jesu min in chibai ka hun bûk masa ahi. Tuni tak hun ah hin Pathian thu thiangtho mun ni sim in, zia zawh phat chuleh chanchinpha holimkhawmna chomcha hun mang ding kisa i tiu. A masan Sam lekhabu 116na, châng 12 leh 13na sim i tiu in, zia zawh phat chuleh Ephesate kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 5, châng 15 leh 17na kikâl sim ding i hiu. A masan Sam lekhabu 116na, châng 12 leh 13. Pathian thu ngaithai tiu. Ka chung ah a thilbawl phat zosia ziakin Lalpa kiang ah bang a hem ka piak thuk ding? Hukdamna no lâng ka tin, Lalpa min lam ing ka. Pathian thu mun khat ngaitha zom hitiu. Ephesa mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 5, châng 15 kipat 17 kikâl sim kit hitiu. La hin dan uh chu mingolte gual ah um lo in, mipilte gual in pilvang tak in um zaw tau in. Nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl zing un. Ziaziakchun ngolhuai tak in um kiu inla, Lalpa lunglam chu hawl in hiatthiam gaw zaw in. Lalpa'n a thu i simte i chan chiat ua dingin tak in ei malsawmpiak ta hen lang. Pathian ma kun in pauchapna nei hitiu. Aw Lalpa, ka Pathian uh, ei lungsiattu, khawvel siatna leh buaina hui nung veng fungte haw kâl ah nangma thu ngai theina hun lemchâng leh nangma thu ah kipawllim theina hun lemchâng lei guat piak kit ziakin ka kipâk tak set u. Lalpa, la min chawi hoi in a masan la kiang kipâk thu ka gen ahi. Tuni hun ah Lalpa, zia program ka nei uh hi, nang in lopina hung chang inla, ngaithatute haw zosia leh a la thiltute haw zosia in nangma thu ah kipatte, la thucha poimaw tak mai ka holimnau kipat ah la lopina ding leh la min chawihoi ah nangma lam ka nai zawk semnau ahi theina dingin, ka hun mat zosia uh nangma'n ei umpi ah la Thagau Thiangtho ei pawl dingin, ka Lalpa Jesu min in zia zosia chu ka hung don zo ahi. Amen. Pathian thu i ngaithâknau kipat in, tun tak hun ah thupi ding ka hung têldaw ahileh, nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl zing un, ti ahi. Ephesa mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot chun, khawvel dan, gingtu i hi masang ua um dan ahiloleh i chin dan phaloteu kha paitha in, mipilte gual in pilvang tak in um hitiu in, nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl dingin ei tilkho ahi. Khrista'n ei siam thak tâk ziak ah hinkhua thak neite i hiu a, Pathian i hiat masang gual u ngolhuai tak leh thiangtho lo tak ah um lo in, Lalpa lunglam hawl in, zia khawvel ah Pathian mite kalsuan ding dan hiatthiam gaw zaw i tiu, ti hi tun tak hun ah i thupi khaikhawmna masa ahi. Zia ban kit ah chun tun tak hun ah hin Lalpa'n zia natna hi leng khawvel pumpi in a buaipi, haksa tak mai leh buai veng vung ah mi tamtakte'n a la tuak uh thinate ahiloleh lungngainate'n ei la chênchil nung un, gingtute haw tuni tak hun ah i Pathian thu ngaitha khawm theina lai ding ah hun i um uh hi. Lalpa'n zia gual damna ei pia, zia gual hun hoi tak mai ei piak nâk lai hi bang gual in i ngaitua kha tau em? Vangpha i kisau em? Ahilo ahileh, damna leh hun pha la chan ziakin Pathian kiang in kipâk thu la gen ngai ta diam? Ahiloleh kipâkna châng helo ah um zing i hi khâk ding uh hi thil tizat um tak ahi. Eimau dinmun chiat tun tak hun ah hin kingaitua thak leu hin doi a um hi. Khawvel pumpi in haksatna i tuak u. Mihing hinna bangmalo mai ahiloleh mihingte hina hi bangmalo mai ahi dan hiat chianna leh Pathian lopi zia hiat dawna'n mang in ama kiang lam nai zawk semna'n mang thei leu hin nop a um khop mai hi. Sepna leh sum hawlna chuam chuamte i a hung buai gam ta. Nidang sâng ah taimat sua zaw diak ding in poimaw a hung hi ta. Nidang ah bailam tak ah sum muna i neiteu haw kha hung lemchâng talo ding ahi. A lemchâng tapua, tamtakte'n sepnate haw leh i chân bawk uhi. Ahinla tuni hun in sum muna bailam talua, easy money hi buaipi lo ham ham dingin gingtute i kichial u. Pathian in hâtna ei piak, ahiloleh thiamna leh lemhiatna ei piakte hi a pha lam ah mang thiam kizil leu hin doi a um hi. Mi nei zo leh sum leh pai haute en la in kin tak ah hausak gu puai tiu. Lockdown ziakin mi zosia hindan pangai lo tak mai in i khawsau a, langkhat lam ah kikhopnate, ahiloleh thakuannate leh mimal sungkuan leh khawtâng ziang ah i buaina ding a tam bêk ta pua. Mi zosia hi i theina kham chiat un i in un zalen tak in i um chiat mai uh ahi. Ahinla zia gual tak ah zalen i kisak lai tak uh hi thagau lam ah i kiat thak uh a poimaw hun lai tak chu ahi ahi. Ziaziak ah chun zia hun pha Lalpa'n ei piak, zia hun nuam Lalpa'n insungkuan ah mat khawm theina hun leh Pathian biak khawm theina hun ei piak hi, zia hun poimaw tak mai hi Lalpa lopina ding ah mangpha chuam a, zia hun chu i hun lemchâng i ti pen chu hilo ding a diam ti in ngaitua in, zia hun mangpha chuam ding ah chun ven i kichial ahi. Haksatna i tuakteu hi thil phalo bawlna leh lungthim siatna mang zaw lo in, Lalpa lam naina leh ama hiat chian zawk semna'n mat gaw chiat leu hin nop a um hi. Manipur Christiante hin chin dan diklo tak mai i nei uh ka mu chu, kikhenchuamna thagau i chan uh hi ahi. Pathian in kuama khenchuam a nei pua. Tuchung natna hi leng inle khenchuam a neilo gual in, eimau gingtute hile khenchuamna lungthim a bîk tak mai in be leh phung ate, chi leh nam ate, a zawng leh a hau ti umsak lo in, Pathian thu ahi phot chun lungthim zau tak pua in khawsak gua hitiu. Eima thu doi tâk lût ziakin midangte lungthim susetua in pan da hitiu. A diakin Churachandpur ah gingtute hin Christian hinna dik tak hi mansua kha hilo i hiu em ti hi ngaituana a hung pawt vung vung a. Sawlchâkte hun lai ah Nasepte bung 2-na lam kha i et chun, gingtu masate kha ngaituana i vak gel thak kit leu hin, mi tawmcha ahi ziak uh le ahi mai thei a, a um khawm u, a sêm khawm u, Pathian a pâk khawm u. Zia gual ah chun kingaina tak mai leh kideidanna ahiloleh kikhenchuamna bangmacha um lo in, Khrista min in nung leh ma background chuam chuamte haw kha a kipun khawm u, Pathian a chawihoi khawm u, a sêm khawm, a ne khawm, a dawn khawm thei uh ahi. Ei uh gingtu tuni ah zia tak mun ah umte haw hi i tam di di ta. Zia gual dinmun kha chu i applicable chet lo mai thei ahi. Ahinla, i sep khawm thei dan uh, i bawl khawm thei dan uh tamtak um in a, a diakin kihepituanate, gingtu hinkhua matna lam ahte hin pan lâk thakna ding a tam khop mai hi. I gam sungte haw hi et in, khanglai tamtakte'n zalenna'n tu hun sung i mang gam ta. Naupang tamtakte i school kai talo in zalen tak mai in a um gam tau a. Zia gual a zalen hun sung lai tak ah hin, khamtheite haw zalen tak mai ah ahiloleh bailam tak ah um khâk ahi chun, khangthak, generation thak hung pawt dingte khankhua hi ngaitua um talua hilo ahi em? Ziak ah chun Lalpa'n zia hun kipâk um tak mai ei piak ah, zia natna hi leng ziak ah ei lan kai ah, zia kâl ah buaina thi leh man tuak lo ah, zia natna hi leng khel khel lo inle, natna dangte hita he aw, haksatnate'n ei tâk bawk ah, i buaina i tuak lo nâk ah, Lalpa'n zia chu ei pal theng piak ahi chun, bang a hem tuni u leh naute'n i ngaitua u, Lalpa lam ah kile kitna'n i mang thei diam uh? Ahilo ahileh, Lalpa'n zia gual hun kipâk um tak ei piak hi, ama lopina dingin mang ta'ng ka ti in pan i la thak kit thei diam uh ti hi, tun tâk hun ah thupi gen nop pen khat chu ahi ahi. Ziak ah chun kihepituana, lungsiatna hi Pathian in boundary neilo ahi gual tak ah hin, ei uh gingtu Jesu Khrista nungzuitute hinle, zia kihepituana, kilungsiatna hi boundary neisak galo ham ham leu hin doi a um ahi. Eima panpi ahiloleh ngaisâng khat thugen ahi ziakin, a dik lo le panpi teitei ching puai tiu. Eima be leh phung ahi ziakin leh a dik lo chu panpi diak puai tiu. I ginnau hi sum leh pai, minthanna leh panmun in zuak mai mai puai tiu. A dik chu dik, a dik lo chu dik lo ti ngam gingtu hi gua chiat leu hin nop a um tak zet hi. Ziaziak ah chun tun tâk hun in suapi u leh naute'n ngaitua thak kit i tiu. Ka gingtu chanpite, i gingtu hinau hi thil neu cha mai ah zuak mai mai ding i hiu em? Ziaziak ah chun nang leh kei um lo inle Pathian in mi mat ding tasam lo ahi ti hi a thak in i het uh poimaw ka sa. Ahi zing lai ah Lalpa'n zia gual hun kipâk um tak mai ei pia. Lalpa Jesu Khrista thisan in ei tan a, khenkhatte haw chu kochuam ah panmunte'n ei siam a, sêmtute haw bangin ei guai a, ahiloleh khenkhatte haw chu kochuam numei pawl ate, khanglai pawl ate panmun poimaw tak mai Pathian nasepna ding Lalpa'n ei guat piak a, khenkhatte haw chu sorkar nasêm ah ama nasêm dingin Lalpa'n ei guat a, zia gual mawpuakna poimaw tak mai i nei zing lai u hin, ama gam kêklet ding leh a min suklopi ding hemil in midangte chawn chawn ah chawn kha i hi khâk ding hi thil tizat um tak ahi. Lungthim thiangtho tak tawh theitawp sua in, Lalpa lopina ding leh a gam kêkletna dingin i sepna mun chiat uh, i mawpuakna mun chiatteu hi ngaikhawk thak dingin Pathian min in i kichial ahi. Pathian nasepna ah hin mimal hamphatna ding bep buaipi hun ahi ta puai. Ziaziak ah chun midang in bang gual thil phalo bawl ziang maleu, danglam ngam gingtu, bawl lo ngam gingtu hi gua chiat dingin tuni ah ka gingtu chanpite Pathian min in ka hun chial ahi. Mi tawm zaw leh thunei zawte ti dan dan in, ahilo ahileh, mi tam zaw leh thunei zawte ti dan dan in awn vêl ziang lo dingin gingtute hi i dinmun uh i dingchak dingin i kichial uh ahi. Haksa ma leh Pathian nungzui hi khatvei chang chang leh haksa sek hi. Haksa ma leh Pathian i bel u, a nung ginum tak ah i zui ham ham u chun, nam lopi takte lak ah Lalpa'n gingtu tawmchate hi ei chawisâng ding ahi. Lalpa'n hun pha ei piak nâk lai hi, ama â ding ah hing thak in, ama lopina dingin kimang in, nidang sâng in hun i nei dan dungzui un i theitawp un Lalpa na sêm thak guai tiu. Pu Minga, Manipur Area Administrative Secretary in, khatvei nitâk a gen gual in, sepna neite'n le i sepnau i suti hun sun sun uh, ahiloleh sêmlote'n le i lemchâng hun hun uh, i kiawng hun hun un, Lalpa na thei dan dan in sêm in, kimawk thada ziang lo in pang leu hin, Pathian malsawmna leh chawihoina chu chang ma ma ding i hiu ahi. Ziak ah chun Sam lekhabu ah i mu gual un, Lalpa'n zia gual hun pha ei piak ziak ah hin, ahiloleh i chung u Lalpa'n thil lopi tak ei bawlpiak ziakin bang hem i piak thuk ding uh? Lalpau Jesu Khrista in haksa tak mai leh genthei tak mai ah a la thokdaw, ei chawkdawna pen hi tuni in hemil mai puai tiu. Ei u le zia sulnung chu zui in, zia no chu la in, ginum tak in zia khawvel ah hin Lalpa lopina dingin kalsuan hitiu. Tichun, i insungteu, i kochuam, i khawtâng leh i nam un malsawmna lopi tak dong hitiu in. Nam ahiloleh mi tawmcha hi ziang leu hinle, Lalpa lung i tuak phot uh chun Lalpa'n ei uh â dingin thilpha bangma it nei pua'n tin, nam lopite lak ah chawisâng leh za um ah ei siam ding ahi. Gingtu i gam sung uh mi tawmcha hi ziang leu hinle, ginglotu tamtakte lak ah Lalpa'n ama lopina ding leh a gam kêkletna dingin ei mang ding ahi. A mat tâk dingin mimal tin kisiam fel zing hitiu. Zia gual hun poimaw tak i chan uh, zia gual ah khawvel haksatna um veng vungte lak ah hin, zia gual hun ah thi theina, natna hi lengte ziak ah buai theina, ahiloleh mimal chungthu leh khawvel thil zat chuam chuam buai theina um zing lai in, nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl zing hitiu. Lalpa'n a thu i sim tâk uh leh i gendawteu i chan chiat ua dingin a thak in ei malsawmpiak ta hen. Amen.